El Dino da Sandrà e ancò ve presento la sesta de 10 regole par eser felici nela vita. Sta regola qua, a diferensa de quele prima, la parla de amor. Ah, l'amore, l'amore, e non l'amore mai. L'amor l'è inportante, l'è el motor de la vita. La regola par eser felici l'è: come compagno e compagna de vita, catete fora un rosegoto. Se te si na dona, cata fora un marì co l'arfio che spusa da petrolchimico de Marghera e coi pei su la schena longhi come el progeto del tunel dele Toresele. Se te si n'omo, cata una piena de brufei con quatro gobe che la zuga a balon co le tete mejo de Pazzini. Ti adeso te sarè drio a dimandarme: parché gonti da catarme fora un rosegoto? Parché se te vè co una che la par so sorela de Belén, sito bon de valutar se l'è inteligente e sensibile o se la te farà felice? Se te cate uno che l'è steso de Mister Grey, ma sensa na lira, sito bona de capir se el podarà darte tuto quel che te merite? No, parché te sarè distrato da la belesa, da le tete o dai adominai e no te capirè n'ostia. A la gnoca se se abitua. Varda Lapo, l'era tanto stufo de mona che l'è pasà ai bigoli. Dopo 10 ani de matrimonio, n'omo sul divano co la bira in man l'è sempre n'omo onto sul divano co la bira in man. Che el sia Brad Pitt o Maurizio Costanzo, la boleta nele mudande l'è compagna. E anca le done le denta tute compagne, che le sia Giusy Ferrero o Megan Fox. E po', bruta de muso, bona de buso, ricordate! Quindi la regola l'è: va co un rosegoto e posibilmente bona de far da magnar. Ah, io quindi per te sarei un rosegotto, Dino? Ma veramente mi son drio far de la teoria, te sè come l'è, ci no sa insegna, e i riferimenti è tuti casuali, era... No, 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 no me... Vieni qui, Dino, adesso te lo faccio vedere io il rosegotto bravo a far da mangiare come ti prepara la pasta sfoglia. Ai, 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 aiuto! Aia, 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 aia la testa! No, che go le buganse! A la prosima, butei! E taga qua soto el to rosegoto preferito, moroso, marìo, mojer, se te vol che te conta la setima lesion del corso! Vieni qui, Dino, che ti faccio i gnocchi in testa! Aiuto! Ahi, ahi, ahi!